Khamrimo, ganjok lo, adim susong srong sa, lo to la go renjong ka lok ka adi. Ko pe bam tho long cho ka thong pa na re, alo cho tik bun na lata, plon ga cho. Shankar Singh chang lata. Cho tik bun na plon an gat bo ma ya nyaka. Shankar chang la padam thap pa. Padung ma de sunong go. Anta srong la to la go bi ranjam sa, pemben bela do la rak ka bala. Mando nyot are kudak sa video sini. Ane to sa pa machine le kala nong. Machine la risi matat kala. Ala imka nyeka. Bazar plus nam suna mobil le kata. Nan gat magala. Ana long ore sala yu kuncho. Tam chok bin che che nan thopa. Ana arebi tangar lo sar na chang che sa. Tachet thunan tho. An gore kam tingsong re, saro to kan mafyok na re, pok da to mafyok na re. Sarong da bunyat kala che bom. Ra re tong re go. Sarong along tak sa tak tas re rum sar machu kala. Nap mun so im ka sar ga che magala. Along re tam chok chok che nyam to ba tam chok la chok puna. Na re tong, sar si tong re go na mun ma chu kala. Apin dai cha biam ma. Cha re ku su chong la la su bam. Na re su bun kam kam. Bi sing kam ruk cham ba bi cha buk. Cha ta nyam to ba kala buk ku chung. Cha shu ta cha ta ma. Lo yum to grung la mon kala. Deng zuka chepa liam zen ta saman ne chong la chola pa non ba yum ba lo la ta la le nong shi. Yo kam tong ka chipa. Amai. Ko chala luk long non to pa. Sasa tam li chang la. Ti na the long non to pa long malak to. Yung masat mi kong na re, kam ga non chemba. Wala kam nyok nong ma. Gada da mafyok sa. Chalung yo ko sibi la tiang sipo. Lyang, srong na sik na kas do zok pam de. Long tam masuk na to ka ma na la ma ka che jang se. Song la thak zom se ma suring na rin. Kamri bu renjong ka kala, along ka sa sa, along go imkan yet mafyok non na re go, renjong ka video sa, YouTube vlog la go zuk mo top kala. Ana go re, tingsong re, nyom to, kya chen non na re kala. Taba along kayum aisa tupun chong na kayum to so re machine le ka so o di na re. Kasum abi chong sam sa tön ka bo tani, ana machine ore to so go na la abi nan kala, go sana la bai na la abi ani. Lo re tum re num lok na katap, num sana re mobil bi na re, brake oil la diam tu kala, asir pun num nun nam tu. Bike ka se jang zok kam, ore jang tu zok kam tu kala, ore num lok na katap re. Start un che medium. Ana ore rim da long, num ore chong da. Ju bulat kat pum kala. Ka bulat me ko da go abi kam tam to kam jo chiam ba long renjong kala go video nya che kala. Anta renjong sa tingsong shu shu tham di chong shu shu nyam pu, shu nyam pu renjong lyang da. Anta sum kam ba video kam, gola kam zu simo renjong sa video de. Ana renjong kala go ata to di sho. Tam to bi pong tingsong nam kore. Ajuk mun che ma tingsong le bi sa ta chet ma kala. Ajuk mana tiang to mi kong pu cho lok na tiang to mi ba ajuk mana rong simo. Ana so solo rong ani along renjong ka, renjong ne si ba mi ma mi abi go pa chom lok na rong dom ka, ali lok yan to rong lo re jang rong ni, lo re re. Along ta re jang suring ka, sar ma chuk bu ma kala, na bun la ina sar ka chu. Ada ina ma yung sara along go sarong re, renjong ka adek kup kala, pura ajab la ma go na long. Adek atan jang dok rung da go zuk nok rung lo renjong sa kun den ka kala lo mana la to lo la cho si sa. Som nyim bo ana go mafyok to non na re kala renjong sa kun den kala go la cho ma pet pa. Ana renjong kun na la sa sa video are kare nyim bo nyim bo. Jol anum ing jong la like comment jong la kam. Zu bo nong bo li si ma na kala, kun kala tokchimo.